Jihova tshe puotei kevi hako la, tsie ketho die phrüpie kezalieketuo ro, Mathi 27, khuso 45 nunu 56 nu ketso. Puo tsüketsayo, Jisu se. Siro sünhie sü, khinhieluo keba 12 nunu vo thehesie keba 3 ketso, kijü pete ziebui bata. Siro bavüdo 3-u mese ki Jisu siekhoui di, Eloi, Eloi, lama sabakthani, sita. Süu ca, A Kepenuopfü, A Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga, si. Sitse süki ketha huomia süu si di sie, Puo Elija kie zhie, sita. Sitse uko mia puo ta mhavo sponge puo nu kekhro chü petselie di süu pie, tekhrie pu puo nu sülie di, puo bu krie nu pie puo tsü. Derei kekreiko sie, Hieluo, Elija vor di puo kelashütuo mo mhie si, meho ba khe, sita. Sirei Jisu mia lie siekhoui lashü di puo ruopfü khashüwa. Süsie rüsuoki-u nu pfhe lhapie kezhau, puo tsü geinu rürhacü puo tho tsütso di rürha kenie chüta. Tsiu kieki süta, mu ketsie rei puo krakrata. Siro mekhruko cie parta, mu shie kezhü kemesako mo kekra rheilasieta. Siro puo rheilasieketa sie, süko mekhru nunu par di tuo se kemesa nadi nu le di, mia kekra bu uko ngu. Siro süki krie mho kezhau, mu puo ze Jisu pfhe ketha chüpahieko kieki süketa, mu mhachüketa puo pete ngu di michie phita di sie, Hau Ukepenuopfü Nuou ketho zo, sita. Siro süki sü Galil nunu Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa, thenumia kekra rei kepecie nu mha süko meho tha. Süko donu Magdalapfü Maria, Jakob mu Josef unie zuo Maria, mu Zebedi kimia rei sa tha. Jihova tshe we, therie nu Jisu Khrista u rhakenuo za nu kenei mu nune salam se di u kehou tsüphrü peteko kelhou shü ya we. Siro uko kehoupuorei, tsie teiu nu coronavirus-u la thezho ze di themiako bu keze kepechü kepekro mu phere thulie rei chülie rei bate. Derei uthuo mha kehoupuorei chüta zo shierei, u pete dzevi la zo kecü süsü leya we. Uthuo vor keze kehouki nunu mechü kepekrolie mota zo shierei, Jihovae mhasi pie se di themia ketsü kemhie, themia bu mha kere tei hako hanu rei keze kepfhesi lieketuo la, kemedhunyako rei chülie di se par kepfhesikelie mu mha kehoupuo nu rei Niepuu zapu rei chülie keba pete la Jihova tshe thorya we. Uko tsiedo Good Friday teisozha hauha pemvü di keze di, Jisu Khrista vor di u kephoumamiako la kemezhiekeshü, krus geinu puo gukeshü, puo mezhieko rükra la kesa sünyü tha we. Jisu bu kijü nu kevor ha, u kephoumamiako kephouma nunu kelalieketuo la vor zo. Uko kephouma dze ha meho voshü ro, Adam mu Iv unie Jihova pupie kezhü thezho-u vacie kewa, thezho zelie moketa geinu kephoumau bu kijü nu vorketa chü mu kephouma bu kijü mho di keta chü we. Süla unie kephouma chükewa sie kephouma mhatho kesuo süko rei themia ki sierketa süsü chü. Kekhrie jüta, keze kedukhri, huoniehuo pejokecü, huoniehuo ngukemvü, uthuo zazü kepfü, mia bu ki vinyü kemo, huoniehuo ngupie u rokecü, miatho kemo, sümhonu kerüzhü mhatho, lhourüyokecü mhatho kesuo süko themia ki sierketa süsü chü. Süla vor di Tuo Kepra 20:1 nunu vo 17 nu mehoshü ro, kephouma mhatho kesuo süko themia ki sierketa la, Jihova bu Sinai kijüthu geinu thezho tsa 10-ko se Mosa tsü. Kekreilamonyü themia bu Jihova die khakeshü süko sü vaciewa lawa molieketuo la, puoe Jihovae thezho süko sü pie se di Mosa ki shü di, Mosa bu se cü themiako ki shükeshü süsü chü. Mu süko sü tse, no terhuo kekrei pie a mhodzü n vie chülie lho. No kemethu nunu Jihova n Kepenuopfü za selie lho. Kerüli zha rükralie di süu se kemesalie, n puo n zuo rhulie, no mia dukhrisuo, no pie chüsuo, no rügusuo, no n zanuo ngumvü di ketidzü zapu chüsuo, no n zanuo kimia mehousuo, no n zanuo vie kehoupuorei mehousuo. Hakemhie di thezho tsa kerü hako ha se cü themiako ki shükeshü uko ngulie. Mu themia suothor zoketa mhatho kesuo sü hako ha chü vorketa la, Jihova bu thezho tsa kerü hako ha se di themia tsükeshü süsü chüte. Siro hanu miapuo teidzü, morei mechü, morei peyumia puo, morei kehoupuo zo shierei, vo khrü di Jihova die khakeshü yopuo zo shierei, vaciwa morei zelie mota ro, süu bu puo ki rei donu, pedo nuonuo kemesa yopuo, morei temvü, morei tekuo nuonuo kemesa yopuo se vor di, zievou ki shü di Jihova bu puo kejo kemuko vashü puo tsüketuo la, zievou bu süu dukhrilie di kethe rüsuo chüpie, Jihova ki shüyakecü. Uko vor Levimiako thuthe 4 nunu vo thuthe 6 ketso, phrüshü ro süsü ngulie. Mu hakemhie di, thiedzü Ketholeshü Keweu teiu nu, Jihova bu khunuo dukhrilie di, pie se kethe rüsuo chüpie Jihova ki shü di, Jihova bu themia kejo chükewa süko sü va pie tsükecü süsü chü vor. Derei uko vor di Ketholeshü Kesau nu, Ketholeshü Kesa teiu nu mehoshü ro, kijü nu themia kejo kemu kephouma vashüketuo we, Jisu Khrista zieu geinu zo kemo sie themia kejo kephouma süsü valie kenjü zoketa süsü ngulie. Süla Jisu bu u pete kephouma süsü vashü uko tsü phreshüketuo la, puo bu kijü nu vor di u kephouma la kemezhiekeshü süsü chü. Mu sükemhie di, puo we puo nuou khrie mo zo di, puo ketsepie kijü nu keshü, uko süsü ngushü. Uko vor di, Johan 3:16 nu ha, Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di, puo nuo pfhüliu khashü zo. Kekreilamonyü, themia kehoupuorei puo pelekelieu kajüta mo di, kechachie kerhei ngulieketuo la, isishü. Ukepenuopfü themia chükeshü, puo mhatho peteko donu rei, themia ha pie se di, puo keneitho chü, kekreilamonyü, puoe themia ha pie se puo rhei nunu chükeshü la. Süla, Jihovae themia khriethorkecü la, themia ruopfü puorei bu kaketa süsü, puo medo moketa süsü chü, kecü ze di, puoe puo nuou Jisu Khrista khrie mo zo di, puo ketsepie, puo bu kijü nu vor di, themia kephoumamiako, kephouma nunu kelalieketuo la, vor di krus geinu, puo mia bu puo tepie, puo kukewa süsü chü zo. Siro, Jihovae thiedzü siedzekesiko ki pukeshü dieko bu rei tsilieketuo la, Jisu bu vor di süko sü rei chütsikeshü uko süsü ngulie, mu uko keze di siedzekesiko pupieketuo die süko sü mhaca puo kenie rei keze kepu lashünyü tha. Zakaria, siedzekesiu pukeshü Zakaria 11:12 nu, tsiu ae sie, uko se, nieko medo liro a za khrapie a tsüwaliecie, mu mo liro nie ketheliecie, süla ukoe a za khra la nu raka 30 metsüshü, isishü. Uko hauha vor di Mathi thuthe 26 khusokhu 14 nunu vo 16 ketso hanu ngukelie. Süki sü 12-ko donu miapuo se Iskariot Judas ükezhau, phichü kezhako ki vor di sie, nieko kedipuo pie a tsü nyü ba ga? A puo tepie nieko dzie nu shütuo mu, sita. Sitse uko raka 30 phrüpie puo tsü si, siro sünhie yawi nu puo Jisu tepie uko dzie nu shütuo kecü rütuo zota, isi. Hakemhie di, Zakaria siedzekesiu we pukeshü die süsü, Iskariot Judas bu vor di Jisu tepie raka 30 nunu ze tsüketuo, mu Jisu tepie mia dzie nu shüketuo, siedzekesiu die süsü bu tsikelie uko hanu ha ngulie we. Uko la vor di, Isaia 53:1 nunu vo 12 ketso phrüshü vo sü ro, Jisu bu cü themia kephoumamiako la kemezhie phi di siashüketuo dzeko pukeshü uko süsü rei ngulie. Uko ker di Isaia 53:7 mu 8-u nu pukeshü, puo pesü pemvü mu puo pechü penyü, derei puo tiega rei mo. Tekuonuo ze kedukhri nu kevo tuoi, mu tekuo puo mia kebeko mhodzü nu me mo kecü tuoi, sütuoi puo tie tiega mo zo. Puo pesü pemvü mu puo nyakecü di puo zeta, isishü. Mu hauha vor di Mark thuthe 15 khusokhu 3 nunu vo 5 ketso sünu sü hauha chü tsikeshü die süsü rei ngulie. Siro phichükezhako mha kekra pupie puo pejo, süki Pilat la sie, no mhapuorei pu lashü mo zotuo me? Harie, mia mha kediesuo kedi thede pupie n pejo thata ga, isi di puo ketso. Sirei Jisu mhapuorei pu lashü mota, süla Pilat bu puo ngota, isikeshü. Uko Isaia pupie keshü die hauha vor hau nunu tsikelie süsü chü. Jisue puo mezhü puorei pu moketa, mia puo pejopie doni ni chü zo, isi zo shierei puoe dieca puorei pu moketa, puo tie ka mota kecü uko hau nunu ngukelie süsü chü we. Süsie Tsaliko 22:1 nu Tsali thukeshüe pukeshü, A Kepenuopfü, A Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? No kiüdi a khro mo di a mehimelo kecüko kinu petse phita ga? isikeshü. Vor Mathi 27:46 nu süsü bu tsikelie süsü chülie we. Mu hau nu Mathi 27:46 nu pukeshü, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Puotsae, A Kepenuopfü, A Kepenuopfü, no kiüdi a khawata ga? ikeshü süsü bu tsikelie uko süsü ngulie. Mu die hauha mehoshü ro, Jisu bu themia kephoumako tupfü di krus geinu zapfü ketha ki, Jihovae süsü meholie kenjüte shie, süsü rülie kenjüte shie. Kekreilamonyü Jihovae mesa zokecü la mu puoe kephouma süsü rütse thor zokecü la, puotei huo puoe puo nuo Jisu Khrista khawaketa süsü puya. Mu hakemhie di Jisu bu u kephouma nunu u kehoupuorei kelalieketuo la, kijü nu tsur perhei ruotho süsü chüpie u peteko tsüshüwaketa uko ngulie we. Siro u bu puo geinu Jihova ze kezevi lakelie, Jihova ki la volie kevi cha süsü khrülapie u peteko puo kepele khe tsüla phreshüwaketa uko süsü Jisu geinu cha khrüpie uko tsükeshü süsü ngulie we. Thie uko Jisu bu vor u kephoumamiako la kemezhiekeshü, krus geinu puo gukeshü, uko puo mezhie hakoha rükra pesü sashü khe. Uko kedipuo la Jisu pie gu mu gulakecü, Jisu pechü penyü latuokecü süsü chütaya ga ikecü uko süsü meho vo sü ro, uko puo mezhieko, puo la siekeshüko rükra pesü shüliekemo la, mu u kepele süsü se di vo khrülatuoteyakezha la, we sidi Jihova die khakeshüko die ze süsü chülie motayakezha la, puo pechü penyü, puo pie gukecü, puo nu tuolateyakezha süsü ngulie. Themia zo shierei, puo nuo puo, morei puo nuopfü puoe kekrükecü nu kephouma süsü chü latuota ro, mha kesuo nu tuota ro, puoe puo nuo süpfü süla, morei puo nuo la, puo nu kemezhie, puo nu chütuoteyakezha kemhie. We rei mha kesuo süsü Jihova die ze nu tuo moketa ki, sidi mha kesuo süko chütuoketa ki, Jisu bu u la puo nu kemezhie latuoteyakezha, puo pie gukecü puo kemhie latuoteyakezha süsü ngulie we. Süla u kehoupuorei mha kesuo süko sü chü di Jisu pie gu mu gulakecü, morei puo pechü penyü kecü nu la vota mo kelieketuo la, puo vor u kephouma la kemezhiekeshü, puo mezhieko rükra pesü phreshükelie süsü chü, mu mha kehoupuo nu rei puo die ze chü di, puo kepele nu rhorhüpfü thakeliemia chü di, u kepele süsü se di puo tsü phrekeliemia chü phrülie khe, kecü die tsa hako se di kepelemiako peteko ze keza shüya. Niepuu bu japie peteko tsükelieu chülie thenyü, peteko pezie.